Jo, wi warrt ümmer mehr. Körtens, an'n 31. März 2021, geev dat en Online-Konferenz von plattdüütsche Repräsentanten ut acht Bundslänner. Anschaven harrn dat de Sleswig-Holsteensche Heimatbund un de Bunnsraat för Nedderdüütsch mit dat Nedderdüütsch Sekretariat. Mit düt Drepen wullen wi noch mehr Ünnerstütters insammeln för de Kampagne Funklock stoppen. Un dor sünd wi denn ok wohrhaftig wat mit worrn. Funklock stoppen, wat is dat? Dor hebbt wi al üm snackt hier bi Spraak. Mit Funklock stoppen stellt wi uns op un föddert för dat Plattdüütsche dat, wat anner lütte Spraken in Europa al lang hebbt: en öffentlich-rechtliche Medienplattform, de Dag för Dag in düsse lütte Spraak sennen deit. En Anbott, wat uns Spraak un uns Lüüd endlich eernst nehmen deit, wat Plattdüütsch bruukt, üm Narichten, Informatschoon, Kortwiel, wat weet ik, to levern, un wat uns Spraak nich so, as wi dat jo al kennt, in de kuschelig lustige, kuriose Heimaateck versteken deit. Man woans geiht dat egentlich, de Spraak eernst nehmen? Stell di vör, de Senner, den wi dor föddert, de is al dor. Wat för Gedanken mööt de Lüüd, de denn dor arbeidt, sik maken över dat Plattdüütsche, wenn se de Spraak in uns Sennen anwennen un sodennig, ja, eernst nehmen wüllt as Journalisten? Nu, dat een is jo woll, dat se uns Spraak richtig bruken doot. Korrekt. Dat stimmt jo nich, wat sik as Gerücht stief höllt, dat dat in't Plattdüütsche keen richtig un keen falsch gifft. Kloor kann een in't Plattdüütsche Fehlers maken, un kloor schull een, de sien Fehlers nich betert, villicht nich jüst in't Massenmedium arbeiden, wo he mit sien Spraak denn en slecht Vörbild aflevert, wat ok noch över Antenn un Kabel richtig wiet recken deit in de Stuven. Kloor mööt wi dat denn kritiseren. Kloor bruukt wi sodennig Spraakkritik. Jo, un dat anner, dat is denn jo woll, dat se, also de Lüüd sodennig, de Journalisten, de dor in arbeidt, dat de de Spraak verlöövt, de Welt würklich mit ehr egen Wöör to griepen, so dat dat Plattdüütsche nich ümmer ahn Noot na dat Hoochdüütsche langen mutt, ofgliek ole egen Wöör jo man noch praat staht un ofgliek niege plattdüütsche Wöör jo man opbröcht warrn köönt, riesen köönt ut den plattdüütschen Stamm, dor, neem een över de Welt von vondaag Verslag geven will un niege Wöör eenfach mal nödig hett. Ja. Kritik öven an verkehrten oder slusigen Spraakbruuk, de Spraak de egen Wöör trüchgeven, neem se verlustig gahn sünd, oder niege Wöör ut de Spraak wassen laten, neem se mit den Wannel von de Tiet nödig warrt. Wiss höört dat mit to de Saken, de een bedenken schall, wenn he sien Plattdüütsch eernst nehmen will, un wiss sünd dat de Saken, von de wi dat dütmal hebben schüllt. Ji höört Spraak, den Heimatbund-Podcast to plattdüütsche Kultur, düt Tour ok noch mit en fantastischen Gast dorbi, stell ik gliek noch vör. Mien Naam is Jan Graf. Moin. So, denn laat uns vörweg eenfach mal den Text lesen, de siet de Funklock-stoppen-Acht-Länner-Konferenz an'n Enn von März in de Welt steiht. Uns Maal hebbt wi em nöömt, un wi roopt dor plattdüütsche Vereen, Verbänn, Krings in all de nedderdüütschen Bundslänner mit op, düt Maal mit uns to delen. Pass op, ik lees vör. Wi nehmt uns anner lütte Sprakensenners in Europa to'n Vörbild un föddert en öffentlich-rechtlich Medium, wat 24 Stünnen an'n Dag, söven Daag de Week en plattdüütsch Hörfunkprogramm mit Online-Anbott un hen un wenn mal en Filmbidrag produzeert. Dat Hörfunkprogramm bütt en Mix von bunte Themen un eernsthaftige Berichten över Welt un Region. Dorto höört över Dag ok een- oder tweemal Narichten in de Stünn. In't Musikprogramm loopt plattdüütsche, hoochdüütsche un internatschonale Musiktitel för utwussen Lüüd. Besünner Hörfunk- oder Online-Anbotten gifft dat för junge un ole Lüüd. Dat Medium bruukt de plattdüütsche Spraak as däglich Warktüüch un verplicht sik dorbi to Qualitätsstandards, de in anner düütsche Programmen för de hoochdüütsche Spraak gellt. Zitat to Enn. Kloor is, wi meent dat eernst. Wi wüllt för de plattdüütsche Sprekergrupp en egen Senner hebben, so as em de Waliser in Grootbritannien, de Rätoromanen in Graubünden in de Swiez oder de Sami in Norwegen un ok in Sweden lang al hebbt. Masse Institutschonen in all noorddüütsche Bundeslänner stellt sik hen un seggt: Wi wüllt, dat dat Plattdüütsche eernst nahmen warrt, un dorto höört en egen Medium, wat as Vörbild eernsthaft mit de Spraak ümgahn warrt. Noch eenmal de letzte Satz von uns Maal-Verkloren: Dat Medium bruukt de plattdüütsche Spraak as däglich Warktüüch un verplicht sik dorbi to Qualitätsstandards, de in anner düütsche Programmen för de hoochdüütsche Spraak gellt. Worüm wi na Qualitätsstandards fraagt, is kloor: De Senner warrt en gewaltigen Influss hebben, Spraakvörbild ween. Lüüd warrt mit den Senner Plattdüütsch lehren, per Immersion, per Indükern in dat Radiospraakbad, eenfach dör't Tolustern, un denn schüllt se dat jo geern richtig lehren un nich so'n appeldwatschen Kraam. Dorüm, as ik al sä, wi hööpt, dat de Minschen, de dor denn arbeiden warrt, veel nadenkt över sik un de Spraak. Standardspraak in uns Land is Hoochdüütsch. Dat warrt ja in de Realität so ween, dat de Journalisten denn hoochdüütsche Vörlagen, Pressmitdelens, Narichten un so wieder in goot Plattdüütsch överdregen mööt. Dat is jo 'n Saak, de al siet Johrteihnte ok stattfinnt, to'n Bispeel in de plattdüütschen Narichten, de NDR 90,3 eenmal an'n Dag utstrahlt. NDR 90,3, dat is de öffentlich-rechtliche Landeshörfunksender för 't Bundesland Hamborg, för de Stadt Hamborg. Un neem plattdüütsche Sprekers denn de hoochdüütschen Texten in goot Platt bringen mööt, wat nich immer licht is. De beiden Germanisten Dieter Möhn un Reinhard Goltz hebbt vör Johren mal en Stoot plattdüütsche Narichtentexten von 90,3 ünnersöcht un hebbt veer Prinzipien funnen, na de de plattdüütschen Journalisten dor bi NDR 90,3 de hoochdüütschen Wöör in't Plattdüütsche överdragen hebbt. De Opsatz is 1999 al rutkamen in dat Nedderdüütsche Johrbook, un dor much ik kort noch mal rinkieken. Goltz un Möhn hebbt veer Oorten funnen, op de dor ut hoochdüütsche Wöör plattdüütsche Wöör maakt worrn sünd. Relatschoonstypen nöömt se düsse Oorten un Wiesen. Relatschoonstyp 1 is licht to verkloren. Dat is: Hoochdüütsch un plattdüütsch Woort sünd gliek. Ampel, Landkreis oder Postamt, dat is Hooch un Platt, dat kann so blieven, ok in den plattdüütschen Text. Denn hebbt wi Relatschoonstyp 2, dat is: Hoochdüütsch un plattdüütsch Woort sünd gliek, man warrt verscheden utsnackt. As Bispelen hebbt se: Schauer warrt to Schuer, Demonstration warrt to Demonstratschoon. Un wenn ik hier to'n Bispeel Relatschoonstyp to Relationstyp segg, denn is kloor, aha, ik maak dat na düssen Relationstyp 2. Keen Problem. Man Relatschoonstyp 3, de is interessant. Dor hett de Wetenschop faststellt, dat de plattdüütschen Översetters bi de Narichten schients mitünner dat Geföhl hebbt, dat se dat hoochdüütsche Woort, wat se nu vör sik hebbt, nich goot in't Plattdüütsche överdregen köönt un dat se dorüm eerst noch in't Hoochdüütsche blieven mööt un dor na en Synonym söken, wat sik denn beter överdregen lett in't Plattdüütsche. As Bispeel hebbt Goltz un Möhn dat Woort untersuchen funnen. Worüm ok ümmer, de plattdüütsche Narichtenspreker hett dor nich ünnersöken von maakt, man hett för untersuchen eerst dat Synonym herausfinden nahmen. Ik finn jo, dat is egentlich keen Synonym, aver egal, is jedenfalls Bispeel dor in den Artikel. So, un hett dat denn överdragen, so dat ut hoochdüütsch untersuchen över dat hoochdüütsche herausfinden denn plattdüütsch rutfinnen worrn is in den plattdüütschen Narichtentext. Interessant. So, un nu ok noch Relatschoonstyp 4, dat is wedder eenfach. För en hoochdüütsch Woort gifft dat en plattdüütsch Woort, wat heel anners is, man afsluuts datsülvige meent. As Bispelen nöömt de Autoren snacken för reden, Timmer för Dachstuhl oder Baantje för Amt. Süh, as ik al sä, Relatschoonstypen 1 un 2, de sünd nich swoor. Ampel blifft Ampel un ut Schauer maakst du plattdüütsch Schuer. Relatschoonstyp 3 is en beten interessanter. An dat Bispill mit untersuchen, dat över dat Synonym herausfinden denn to rutfinnen worrn is, kunn een nu länger rümdenken. As ik al sä, ik finn, dor hett de Bedüden sik wannelt, un dat schall jo egentlich nich passeren in 'n akkraten Narichtentext. Na ja, un Relatschoonstyp 4, dat is jo de Kategorie, de anspraken is, wenn wi wüllt, dat uns Platt, dat wi sülvst snackt un bi annern höört, dat dat nich mehr oder weniger eenfach blots en infarvt Hoochdüütsch is, man ok kräftig, deegt mit egen Utdrück oplöppt. Villicht weet ji, wat ik meen. Ünner Druck von de hoochdüütsche Standardspraak sünd veel plattdüütsche Wöör so'n beten swack worrn un hebbt de hoochdüütschen Wöör Platz maakt. Dat geiht bet hüüt. Nu höör ik faken ok bi echte Plattdüütsche dat Woort to'n Bispill spät för laat, dat Woort trotzdem för liekers un so wieder. So, un wat heff ik sülvst seggt? Ik höör dat faken. Ja, to faken, dor höör ik hier in Sleswig-Holsteen also meist gor nix mehr. Faken, dor seggt de Lüüd eenfach oft oder oftmals. Man Mensing, also dat Sleswig-Holsteensche Wöörbook, Mensing kennt jo all de olen Utdrück noch, de wi sodennig eenfach hebbt sliepen laten. Dor sünd Masse Wöör inslapen, de een villicht wedder wecken kunn, wiel wi ehr ok eenfach noch bruken kunnen. So'n Wöör as gissen, dat mag ik so geern, gissen för mutmaßen, Enkel för Fußknöchel, Kluuster för Ansammlung dicht beieinander stehender Bäume, Tiere, ja, oder wat weet ik, Corona-Leugner, wat du wullt. Blied för frohgemut, weden oder weinen, wenen, weinen, för Unkraut jäten, ach, dor is dat Enn von af. So veel Wöör, de wi goot noch bruken kunnen un de bi uns in't Lexikon staht. Ja, wi hööpt ja, dat de Senner, den wi mit Funklock stoppen inföddert, dat de düsse Wöör, de sik ahn Verbögen noch wecken, wedder aktiv maken laat, in't Oog hett un dat as sien Opdrag ansüht, en riek Plattdüütsch to bruken, wat nich blots en Afklatsch von't Hoochdüütsche is, so as uns dat ja hüdigendaags ok männigmal in Theater, Hörfunk, wat weet ik wo präsenteert warrt. Ok dat heet, Plattdüütsch eernst nehmen. Dat Thema von düssen Podcast, dat Kritiseren un dat Entwickeln von uns Spraak. Twee Saken, de bi en meensam Medium, wat uns op Platt beschallen warrt, wenn wi to Maal kamen sünd mit uns Kampagne Funklock stoppen, denn mit veel Bedacht hanteert warrt. Ja, un wat dat Entwickeln angeiht, leider swiggt de Opsatz von Goltz un Möhn jo to dat Thema Neologismen, niege Wöör, sodennig. Lett so, as hett dat in de Tiet, in de se de Narichtentexten ünnersöcht hebbt, keen Neologismen, keen niegen Wöör geven. Schaad, ik harr geern wat to weten kregen, of dat dor Munster gifft, woans Lüüd niege Wöör op Platt entwickelt. Wi besinnt uns jo, as dat losgüng mit Corona, do düker jo as Niewoort Snutenpulli op, as plattdüütsch Woort nu för de Hygienemask, de wi nu överall dregen schüllt. Ik meen, ik heff dat nu ok höört in de plattdüütschen Narichten bi NDR 90,3. Dor kunn een nu ok gliek uns beiden Themen studeren: dat Entwickeln von de Spraak, Snutenpulli as de plattdüütsche Utdruck för de Hygienemask, un de Spraakkritik, de dor villicht an nödig is. Tominnst ik meen nämlich, dat Snutenpulli en Ökelwoort is, dat för de nüchtern, eernsthaftige Narichtenspraak nich döggt. Na ja, wokeen uns hier bi'n Heimatbund so'n beten folgt över Facebook, de hett ja ok mitkregen, dat wi domals reell Spraakkritik öövt hebbt. Dat is so'n Flach. Also, wokeen lange Wiel hett, de kann dor mal lang över sinneren. Spraakkritik an dat Optreden von't Plattdüütsche in de Medien. So, un apropos Corona. Wat seggt wi denn nu egentlich to Homeoffice? Ik nehm an, Homeoffice, oder? Also, weer ik plattdüütschen Narichtenspreker, ik schull dat woll na den Relatschoonstyp 1 ok op Plattdüütsch översetten as Homeoffice. Weer ik nu en sünnerlich plattradikalen plattdüütschen Narichtenspreker, ja, denn so wull ik dat woll överdregen mit so wat as Tohuuswark oder so. Man ik finn, ok dat Plattdüütsche hett jo en Recht op Fremdwöör. Worüm nich Homeoffice, wenn de hele Welt Homeoffice seggt to Homeoffice oder Tohuuswark? Also, wat ik nu gottloff noch nich in de Narichten höört heff, man wat siet Maand jo al dör Social Media geistert, dat is jo de Sentenz: In de Joggingbüx an Kökendisch sitten as plattdüütsch Woort för Homeoffice. Sülvst in plattdüütsche Foren bekringelt sik de Lüüd. Deit mi leed, dat ik so wenig Humor heff, man as Förspreker von't Plattdüütsche, as Frünnen von de Spraak, dor schullen wi doch dat nich so op de lichte Schuller nehmen, dat dat ümmer wedder un ümmer wedder Plattdüütsch warrn mutt, wenn dat so komisch, dösig, lustig warrn schall. Op Hoochdüütsch in der Jogginghose am Küchentisch sitzen heff ik nämlich dat noch nich höört, also so'n Ökelwoort to Homeoffice. Nee, een hett gliek wedder na de plattdüütsche Form langt, un dormit is de Weg wedder 'n beten mehr utlopen worrn, de siet ewig al inöövt is. Wi nehmt uns Spraak nich eernst, oder wi laat tominnst to, dat uns Spraak nich eernst nahmen warrt un sik wedder hergifft för de Lächerlichkeit. Un dat leider nich bloots bi de eensprakige Mehrheit, man ok, as ik al sä, as ik von de plattdüütschen Foren snackt heff, ok von vele Plattdüütsche sülvst. Also, dat weer schöön, wenn wi begriepen kunnen, dat dat uns Streven för de Spraak echt in'n Weg steiht. Sü, un to dat Eernstnehmen höört ok dat Sik-Strieden över den rechten Weg. Un dorför hebbt wi uns en Gast inlaadt. Dat is Christiane Ehlers von dat Nedderdüütsch Sekretariat in Hamborg. Is ja uns engen Partner, wenn dat üm Funklock stoppen geiht. Weet ik nich, Christiane, warrt wi uns strieden, woans schullst du denn mit Eernst Homeoffice översetten in eernsthaftige plattdüütsche Narichten? Dat will ik di fragen. Man nu eerstmal moin, ik hoff, de Leitung steiht na Hamborg. Du büst uns toschalt. Moin, Christiane. Moin, Jan. Ja, du, dat is en interessante Fraag, dor heff ik ok jüst över nadacht. Ja, ik finn, ok op Plattdüütsch dörft wi Fremdwöör bruken, kloor. Aver op de anner Siet finn ik, jüst nu bi Corona, dat wi dor op Hoochdüütsche so veel Fremdwöör bruken doot, bi den Lockdown un ik weet nich wat. Un ik finn, dat is för mi keen Grund, dat ik segg, jo, wenn de Hoochdüütschen maakt, denn kann ik dat ja ok op Plattdüütsch. Ik finn liekers, dat ik mi Möög geven kann, ok op Plattdüütsch, un överleggen, finn ik dor villicht en anner plattdüütsch Woort för. Un ik finn, wi mööt immer noch en Ünnerscheed maken, segg ik dat in de Narichten oder vertell ik dat di nu, dat is ok för mi noch en anner Saak. Also. Nu mööt wi villicht dorto seggen, dat du vun't Fach büst. Ja, du leidst dat Nedderdüütsch Sekretariat, aver du büst ok free bi'n NDR 90,3 un maakst dor immer mal wedder de plattdüütschen Narichten. Dat heet, du weetst, von wat du snackst. Aver wi beide hebbt jo, so as alle Plattdüütschen, en doppelte Identität, en hoochdüütsche un en plattdüütsche. Un in't Hoochdüütsche seggt wi ganz normal Homeoffice. Un wenn ik ehrlich bün, ok mit mien Familie, wenn wi hier Plattdüütsch snackt, mit de Kinner, mien Fru un miene Navers, ik segg nix anners as Homeoffice. Woso meenst du, oder woso meenst du tominnst, wi schullen dor över nadenken, dat dat Plattdüütsche hier nu jüst en Sünnerweg gahn schull? Also ehrlich seggt, wöör ik dor ok bi't Hoochdüütsche ansetten un seggen, dat wi ok op Hoochdüütsch doröver nadenken kunnen. Un woso ik dat finn, ganz ehrlich, mi maakt dat Spaaß. Ik mag dat geern, doröver natodenken, wat för ne'e Wöör opkaamt, wat kann ik dor mit Plattdüütsch op maken. Un ik mag nich geern mi to seggen, ach, de Hoochdüütschen hebbt ok nich nadacht, de hebbt ok eenfach dat Engelsche övernahmen, denn mutt ik dat ok nich doon. Wat ik dat nu naher bruuk oder nich, dat is noch en ganz anner Fraag. Man dat över nadenken, dat, so licht wöör ik mi dat denn nich maken, överall dat glieks to doon. Kloor bruuk ik ok Homeoffice. Wat ik aver ok faken seggen do, is, dat ik eenfach segg, ik arbeid vun to Huus ut. Dor, ne, segg ik mal, maak ik mi dat so'n beten eenfach, dor ümschriev ik dat eenfach. Aver ik heff ok al dat Huuskontor oder Tohuuskontor seggt. Ja, Christiane, schöön. Dor köönt wi nu ewig üm strieden, aver een Saak köönt wi, glööv ik, fastholen: Dat lohnt sik natodenken över de Spraak un is natürlich ok heel nödig. Ik heff nu noch... Dat is so nödig. Nu mutt ik noch eenmal rin, genau. Un ik finn, dat mööt wi doon un dat doot wi to wenig. Mutt ik eenfach mal seggen, segg ik mal, all wi Plattsnackers, wi doot dat, glööv ik, eenfach to wenig. Un dat finn ik för mi, dat is en Gefohr. Dordör, ne? Ik weet vun di jo, dat di dat so geiht as mi, dat düt Nadenken al vör de egen Döör anfangt. Also, ik snack nu mal bloots vun mi, mitünner, wenn ik mi sülvst Platt snacken höör, denn, oder ik wat opschriev, sülvst wenn dat nu deenstlich is, för'n Heimatbund oder so, denk ik, dat Platt, wat du schriffst, dat is egentlich echt bloots en infarvt Hoochdüütsch. Sünnerlich, wenn dat so offiziell warrt, denn hebbt wi so'n Duktus, de denn echt an't Hoochdüütsche anlehnt is. Geiht di dat ok so, hest du mi vertellt, ne? Dat heff ik di vertellt, genau, so geiht mi dat ok. Ik mark eenfach, in't Hoochdüütsche hebbt wi jo ganz, ganz veel Nominalisierung un jüst düsse offiziellen Texten, de wi schrieven doot, sünd so wiet weg vun de Wöör, de dor ok vörkaamt, kloor, vun dat Platt, so as wi dat nu mitenanner bruken doot. Un dat mutt ik ok seggen, mitünner gefallt mi dat nich. Un dor gefallt mi ok mien egen Text nich. Dor bün ik ok mitünner so'n beten böös op mi sülvst, wo ik denk, dat kann doch nich angahn. Dat is nich dat Plattdüütsch, dat, wat för mi Plattdüütsch ok utmaken deit. Aver liekers finn ik dat ok wichtig, ok düsse Textsoort, ok de op Plattdüütsch to schrieven un to kieken un to versöken, woans kann ik dat liekers noch schaffen, dat ik dor nich to hoochdüütsch warr. Dat is ja uns groot Hoffen mit noch en Kommunikatschoonsruum, de sik openslütt för uns, wenn wi düssen Senner hebbt, dat dor, ja, en Ruum entsteiht, in den de Spraak sik wedder verjüngen kann. Verjüngen kann in den Sinn, dat se wedder mehr na sik sülvst finnt. Un dörch mehr Kommunikatschoon even ok betere Formen, plattdüütschere Formen villicht entstahn köönt. Un ik glööv, ik bün mi seker, dat wi dor, richtig, dat wi dor ok nich immer tofreden sünd. Aver ok dat mutt ween. Ok dat höört dorto, finn ik. Wat goot is, dat wi dor, segg ik mal, wenn, bi düt Medium, dor hebbt wi jo seggt, wi wüllt över all ünnerscheedliche Themen berichten. Un dat heet, segg ik mal, vun bet, dor sünd wi nich mehr bloots, dat wi seggt, Plattdüütsch as Nahspraak, de bruuk ik, wenn ik över'n Alldag snacken do. Un dat is een Saak, dor mutt sik Platt denn meten doran. Wi seggt ja immer, ach, wi köönt op Plattdüütsch allens seggen, aver wi markt ja ok, ja, woans dat bi enige Themen eenfacher is un bi anner Themen, dor hebbt wi doch würklich Kummer dormit. Un dat finn ik so wichtig an den Senner ok, dat wi denn dor, wi mööt dor ran. Ik glööv, dat is nich mehr so'n kommodig, ach, wat is dat allens schöön op Platt. Nee, wi mööt dor ran un wi mööt wiesen, kann Platt dat, woans kann Platt dat, wat bruukt wi dor, wo mööt wi dor villicht noch mehr doon, wo is dor noch mehr Spraakutbo nödig? Spraakutbo is dat Stichwoort, wat du levert hest. Jüst dor in'n Snack, wi snackt över Spraakutbo un Spraakkritik. Beide Themen raakt mien nächste Fraag. Ik heff en heel fiese Fraag an di. Impfen. Vakzineren. Wat seggst du in de Narichten, oder wat wöörst du anraden, wat schüllt wi in de Narichten to Impfen seggen? Ja, dor weer ik natürlich ok al dorför. Un dor mutt ik, segg ik mal, mi jüst, dat, wat ik even vertellt heff, dor hool ik mi nu sülvst nich an. Dor segg ik würklich Impfen. Dor geiht mi dat Impen, ja, dat Impen geiht mi nich över de Tung. Wi hebbt en uroolt plattdüütsch Wöörbauk, heff ik al ziteert. Dat is dat Schleswig-Holsteensche Wöörbauk von Mensing. Dat is ja nu ut den Anfang oder eerste Drüddel oder wann ok immer dat rutkamen is. Also op jeden Fall eerste Hälft von't 20. Johrhunnert. Un dor steiht dat plattdüütsche Woort Empen bin oder de Afschliff tau Enten. Dat heit, dat gifft en Argument dorför, tatsächlich Empen tau seggen. Aver ik kann dat total verstahn. Mi mag dat ok nich över de Lipp gahn. Nülichs heff ik in jichtens en offiziellen Tosamenhang denn op Plattdüütsch von vaccineren snackt, wiel de unse Geschwister in Skandinavien ok von vaccineren snackt un dormit eenfach en Fremdwoort bruukt. Finn ik gor nich so dösig. Vaccineren. Empen, ja, vaccineren. Dat kunn ik mi vörstellen, aver Empen, dor bün ik bi Emden, also bi em. Ut Freesland. Dat is spannend, aver hett natürlich ok mit Gewohnheit to doon. Wat meenst du, wenn du en halv Johr lang ümmer wedder in Narichten, de du Dag för Dag höörst, dat Woort Empen anboden kregen hest? Meenst du nich, een kunn sien Verholen dortau ännern? Ik bün egentlich övertüügt, man kunn so'ne Wöör reetableren. Ja, dat glööv ik ok. Ja. Ik glööv, dat man dat maken kunn. Wat wörrst du denn, oder wat seggst du to den Schnelltest? Na, sühst du, dat, wat du kannst, Jan, dat kann ik al lang. Nu wullt du mi hebben. Ja, ik glööv, also, ik heff ja nich diene Schwierigkeit. Ik bün keen Narichtenspreker. Aver hier in de Familie, wo wi blots Platt snackt, 100 % seggt wi Schnelltest. Ja, ik geev tau, wi seggt Schnelltest. Du hest geern, dat wi Gautest seggt? Nee, Gautest nich. Aver ik heff dor würklich ok lang över nadacht. Dat is ja en Woort, dat nee opkamen is. Un dat is en Fall, wat maakt wi dorvun? Heff över nadacht, poor anner Lüüd ok fraagt, wat de seggen wörrn. Un dor heff ik mit Peter Nissen över snackt, de ja ok ganz veel sik mit Spraak utenannersett, de översett ja al ganz, ganz vele Johren un is eenfach en, segg ik mal, en interessanten Gesprächspartner. Un he hett seggt, kiekt wi doch ok so, as du dat egentlich maakst, kiekt wi doch mal na uns Navers hen. Un de Dänen, de seggt dorto, ik snack dat nu wohrschienlich nich richtig ut, Lyntest. Also Blitztest. Aha. Un dat finn ik ehrlich seggt nich verkehrt. Un dat heff ik nu ok en poor Mal in de Narichten bruukt. Un ik glööv, dor hett nüms anropen un hett dat kritiseert. Ik glööv nich. Ja. Ik finn dat goot un dor bün ik mehr dorbi as bi, also bi Gautest so un so nich, so as tosamensett, nee. Schnelltest, dat is mi wedder, ik weet, wi köönt snell ok Plattdüütsch seggen, aver liekers, dat is mi eenfach to dull vun't Hoochdüütsche övernahmen. Dor bün ik immer den Blitztest. Aver ik heff noch nüms höört, de dat seggt hett. Also, dat mutt ik ok dorto seggen. Ja. Aver du hest dormit ja wat daan, wat villicht neudig is. Du hest en Neologismus inbröcht, en nie Woort in't Plattdüütsche. Un de Methode, dor in de Swesterspraken tau kieken, in't Hollännsche oder na de skandinaavschen Spraken, finn ik völlig, ja, legitim. Also is egentlich en gauden Angang, en interessanten Angang. Wat meinst du, woans schullen de Journalisten in den Sender, den wi uns dor vörstellt, rangahn an jüst dit Thema, niege Wöör, plattdüütsche Neologismen? Büst du denn immer so, dat du na de Siet kiekst, na anner germaansche Spraken, oder woans geihst du dor ran? Ik mutt seggen, ik lees ok veel in den Mensing. Dat Wöörbook, dat gifft för mi ok ganz veel her un gifft mi anner Ideen. Kiek in anner Wöörböker, kiek, genau, bi anner Spraken, kiek so 'n beten över uns Grenzen weg, aver ik, ja, snack dor ok geern mit anner Lüüd över. Anner Lüüd, de, segg ik mal, sik mit Plattdüütsch uteneensetten doot un doröver nadenken doot, so as anner, ja, Översetters vun de Narichten, as du dat deist, as Peter Nissen heff ik jüst al nöömt. Dat gifft ja würklich en poor Lüüd, mit de een dor ok över snacken kann. Un düsse Uttuusch finn ik ganz, ganz wichtig. Un wenn wi doröver nadenkt, segg ik mal, woans de Journalisten dor rangahn schullen denn bi den Sender, finn ik dat wichtig, dat dat eenfach ünnernanner, dat dat en Thema is, dat man dor över ne'e Wöör, de opkaamt, villicht ok tohoop överleggt, doröver diskuteert un sik uttuuscht un dat nich jedeen dor för sik gau villicht över dat een oder anner weggeiht oder maakt, wat he will. Dat finn ik ok en Chance, dat man dor en Uttuusch hett. Dat heet, ik wull mi mit di strieden, dat is nich ganz glückt. Dat heet, de Angang von düssen Podcast vondaag, de sik jo richt na dat Thema Plattdüütsch eernst nehmen, denn wörst du mit ünnerstrieken, natürlich Spraakkritik öven, Spraakutbu öven un dat in den Uttuusch mitenanner, in den Diskurs mitenanner. Ja, anners geiht dat för mi nich. Un as wi uns anner Senners ankeken hebbt, dor weren wi ja ok bi de Sorben. Du snackst nu von Funklock stoppen, von de Konferenz, bi de wi ganz kort en Präsentatschoon harrn, in de wi de Deelnehmers von de Konferenz kort, ja, en Överblick geven hebbt över lütte Sprakensenner in anner europääsche Länner. Richtig. Un dor heff ik mi den Sorbischen Rundfunk ankeken vun MDR. De hebbt jedeen Dag 4 Stünnen, den ganzen Vörmiddag över, un hebbt eenmal de Week en Kategorie, en faste, de heet, puh, den Naam weet ik natürlich nich nu mehr, aver dor güng dat jüst üm uns Thema Spraakutbo. De kiekt, wat för Wöör kaamt in't Düütsche nee op un woans köönt wi dat op Sorbisch maken? Wat hebbt wi dor villicht? Wat för Wöör finnt wi? Ähnlich jüst dat, över dat, wat wi jüst snackt hebbt, Jan. Un hebbt dor aver en faste Kategorie in't Radio dorto. Dat heet, de Tohörers kriegt dat ok mit, köönt sik dor ok an den Sender wennen, wat dorto schrieven, wat dorto seggen, Ideen inbringen, Kritik inbringen. Un dat is een Punkt, den ik mitnahmen heff un den ik för uns ok würklich interessant finnen kunn. De een Saak is jo, wat maakt de Lüüd, de achter dat Mikrofon sitten doot, woans sett de sik dormit utenanner? Un de anner Siet is aver natürlich ok, wat warrt na buten geven. Dat is ja ok nich goot, wenn wi jem eenfach bloots dat een Woort präsenteert un seggt: So is dat nu. Dat Interessante, wat, glööv ik, ok würklich nich bloots uns hier interesseert, is ja, wat för anner Mööglichkeiten gifft dat noch, woans sünd wi dor henkamen. Dat heet, dat ok mit na buten geven. Dat finn ik en Format, wat mi würklich övertüügt. Kloor, wi bruukt de Spraak, hebbt wi seggt, as Arbeitswarktüüg, dat schall üm de Inholden gahn un nich immer bloots üm Spraak. Dat hebbt wi ja bi Plattdüütsch faken ok, ne? Dat wi, wenn dat wat op Platt geiht, geiht dat ok immer. Denn snackt Plattdüütsch över Plattdüütsch. Also dat dore Sülvstreferenzielle. Richtig, genau, danke. Dat wüllt wi jo nich. Aver liekers finn ik düsse Kategorie, wo wi dat würklich, würklich richtig un eernsthaftig doot, dat hett mi övertüügt un dat finn ik en Format, wat ik as Idee för mi mitnahmen heff un wichtig un goot un richtig finn, ok op en Weg mehr Lüüd dor mit in't Boot rintoholen. Dat köönt wi, glööv ik, all uns Engagement un all uns Wark vöranstellen. Dat lohnt sik, na Europa to kieken, un to Europa höört ok dat Sorbenland in de Oberlausitz to'n Bispeel, de mit den sorbischen Kanal dor von MDR ja uns ok al teemlich wat vörut hebbt. 4 Stünnen an'n Dag, korrigeer mi, 4,5 Stünnen an'n Dag sennt se. Dat is ja nich dat, wat wi wüllt. Wi snackt von 24 Stünnen an'n Dag, dat is uns Fördern. Man sülvst düsse 4 Stünnen bi de Sorben scheelt düchtig wat för de sorbsche Sprekergemeenschop. Dat hebbt wi ja in den Uttuusch mit verscheden sorbsche Repräsentanten wohrnahmen. Du hest ja mit de Chefredakteurin von den sorbschen Kanal snackt. Ik heff sülvst mit en Chefredakteur von en sorbsche Zeidung snackt. Un dor weer doch överall Tenor, dat för de Spraak, för de Sprekergemeenschop un sünnerlich ok för de jungen Lüüd düt Medienanbott, düt regelmäßige, Dag för Dag, un wenn dat ok bloots de 4 bit 5 Stünnen sünd, unheemlich scheelt hett un wedder veel Lüüd trüchbröcht hett na de Spraak. Dat weer dat. Un ok wedder de Spraak mit en ganz anner Sülvstverständnis to bruken. Un ok de jungen Lüüd, wat de to disse 4 Stünnen noch dorto hebbt, eenmal de Week hebbt de en Jugendsennen, wo, ik glööv, dat is an'n Maandagavend 2 Stünnen, wo se junge Journalisten utbillen doot, de denn sülvst Inholden för anner junge Lüüd maakt. Un ik glööv, dat hett ok ganz, ganz veel bröcht. Un dat bringt ok wedder junge Lüüd na de Spraak hen, na de Minnerheit mehr hen, de villicht, segg ik mal, wieder weg weren. Un ik kenn ja ok vele anner dör uns Tosamenarbeit mit de Sorben, ok Jüngeren, de eenfach seggt, un de ok, dat se eerstmal tofreden sünd mit dat, wat se hebbt. Wi kaamt von uns Thema af, aver villicht ok nich. Spraak eernst nehmen, de egen Spraak eernst nehmen, dat heet natürlich ok de plattdüütsche Situatschoon, de wi hier hebbt, eenfach mal ahn Vöroordelen un ahn Barrieren verglieken mit de Situatschoon von anner Spraken in Europa, so as to'n Bispeel dat Sorbsche, von dat wi dat jüst harrn, oder aver, na, Rätoromaansch un Walisisch un Saamsch, wat wi al anspraken hebbt in düssen Podcast. Ja, hartlichen Dank, Christiane, för den Uttuusch. Hölp mi noch mal gau, heff ik noch wat vergeten, di wat heel Wichtigs to dat Thema Plattdüütsch eernst nehmen to fragen, wat di al ümmer op Harten legen hett to dat Thema? Ik wünsch mi eenfach, dat wi dat doot. Ik wünsch mi eenfach, dat wi wegkaamt von dit Plattdüütsch is so niedlich un so sööt. Un ik glööv, dat de Senner dor en würklich ganz, ganz groten Deel to bibringen kann. Un dor ok en grote Verantwoorten denn hett för de Spraak, för de Sprekers, dat wi würklich dat schafft, dorvon wegtokamen. Anners verleert wi, glööv ik, ganz, ganz veel von dat Plattdüütsche. Un ik finn, dat lohnt. Un so as du dat vörhen seggt hest, dat wi ok wedder kiekt, wat för Wöör hebbt wi egentlich al verloren in't Plattdüütsche? Un wat för Wöör kunn man villicht wedder aver rinholen un passt liekers in uns Tiet? Dat is ja nich so, wi hebbt ja keen Wöör verloren, över de wi nich mehr snacken doot, de wi nich mehr bruken doot. So is dat ja nich. Dor weren wi villicht eenfach en beten fuul. Ik glööv, mitünner mutt ik leider seggen, dat wi Plattdüütschen en beten fuul sünd un uns dat to licht maakt. Un dat schullen wi nich maken. Un dor, finn ik, hebbt wi ok en Verantwoorten gegenöver de Spraak. Un de schullen wi ok eernst nehmen. Christiane, ik wull mi mit di strieden, nu ünnerschriev ik allens, wat du seggst. Hartlichen Dank för den Klöönsnack, hartlich Gröten op Hamborg. Tschüss, Jan, bit annermal. So wiet de Klöönsnack mit Christiane Ehlers vun't Nedderdüütsch Sekretariat. Dat güng via online un hett leider en beten ruuscht, heff ik markt. Dat much ik geern bitte entschülligen. So. Jo, nu mag een seggen, dat is jo veel to fröh, dat wi uns al Gedanken maakt över de Journalisten, de in den plattdüütschen Senner mal arbeiden warrt, un över de Fraag, wo eernst se de Spraak nehmen warrt un wat för en Spraakvörbild se denn afgeven warrt, wo dat düssen Senner jo noch överhaupt gor nich gifft. Man ik meen, nee, laat uns man nu al düchtig snacken över uns Maal, uns dat al richtig vörstellen, düt Medium, wat wi hebben mööt un hebben warrt, un denn finnt wi den Weg ok beter, den wi dor hen nu gahn mööt, un anner Minschen fallt dat lichter to verstahn, wat wi meent. So wiet eerstmal. Dat weer Spraak, de Heimatbund-Podcast to plattdüütsche Kultur in Sleswig-Holsteen vun 26. April 2021. Schönen Dank, leve Lüüd, dat ji tohöört hebbt. All Infos to uns Arbeit ok ünner heimatbund.de. Tschüss un bet annermal, seggt Jan Graf.